Универвидениелӧн тавося вермысь — Москваысь студент, аскиа врач. Конкурслӧн финал муніс Сыктывкарын тайӧ шойччан лунъясӧ. Страна пасьталаысь студентъяс петкӧдчисны асланыс номеръясӧн. Комиӧ воліс 40 сайӧ творческӧй морт. Кыдзи республика паныдаліс 12-ӧд конкурсӧ пырӧдчысьясӧс, та йылысь миян репортаж. Она песня строить и жить помогает, она как друг и зовет, и ведет. И тот, кто с песней по жизни шагает, тот никогда и нигде не пропадет. Нималана шыладъяс и талун юргӧны том йӧз пӧвстын. Налы тшӧтш сьыланкыв и отсалӧ овны, уджавны и радейтны. Сьывны позьӧ велӧдчиг костӧ. Тадзи 14 во сайын шуис Сыктывкарысь студент-историк Андрей Андреев. Вӧзйис нуӧдны вокальнӧй конкурс, и во мысти нин Сыктывкарын котыртісны сьылысь студентъяс костын турнир. И талун тайӧ конкурсыс республикалӧн пас. Ребята со всей России приезжают к нам. Россия пасьталаысь миян ордӧ волӧны студентъяс, а котыртӧ ставсӧ миян университет правительство отсӧгӧн. Уджӧ пырӧдчӧ и Россияса том йӧз союз. Тайӧ ёна ышӧдӧ восьлавны водзӧ, выльмӧдчыны, быдмыны. Проект воысь во лоӧ нималанаджык. Тавося конкурсӧ пырӧдчысьыс медся уна мукӧд вояс дорысь. Университеты, они поняли, что это красиво. Университетъясын гӧгӧрвоисны, мый тайӧ конкурсыс зэв интереснӧй, мича, тӧдчана студентъяслы. Аддзисны сьӧм, кутісны унджык котыр мӧдӧдны, и миянлы тайӧ лои виччысьтӧмӧн. Белая ночь опустилась, как облако. Ветер гадает на юной листве. Слышу знакомую речь, вижу облик твой. Но почему это только во сне? Новосибирскысь «Септима» котыр абу нин медводдзаысь Комиын. Аскиа программистъяс чукӧртчылӧны репетиция вылӧ вежоннас нёльысь. Сыктывкар бара паныдаліс сьылысьясӧс зэв пӧся. Очень хороший звук на сцене, что встречается достаточно редко. Даже вот в Москве, когда мы были, звук там был не очень. Сцена вылӧ вит во коставлӧм бӧрын бара петіс Кирилл Болтунов. Сыктывкарысь студент бара финалын. Каждый номер — это было вау. Быд номер сьӧлӧмӧ йиджана, сэтшӧм энергетика, сэтшӧм ён гӧлӧс. Тайӧ том йӧзсӧ позьӧ петкӧдны ыджыд сценаӧ. Тайӧ дась артистъяс, найӧ кужӧны кутны видзӧдысьясӧс. Универвидение — «Студенческая весна» федеральнӧй проектлӧн юкӧн. Тані юргӧны авторскӧй сьыланкывъяс, быд петкӧдчӧм — торъя шоу, весиг шаманъяс петавлӧны сцена вылӧ. Та вӧсна тайӧ конкурс бӧрся зэв сюся пыр видзӧдӧны продюсеръяс. И быд пӧрйӧ эм участник, кодлы вӧзйӧны водзӧ вылӧ йитны олӧм творчествокӧд. Почему решил, что я одна такая? Почему решил, что не нужна другая? Паськалӧ география, содӧ сьылысьяслӧн лыд. Универвидение нӧшта ӧтчыд подулаліс: Коми восьса енбиа том йӧзлы. И, гашкӧ, тавося финалистъясӧс виччысьӧ ыджыд сцена. Татьяна Супряткина, Виктория Палкина, «Юрган» телеканал.